हाँ जी सर। अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है राजपूत लाजपूत के साथियों और तमाम ग्रुप्स के साथियों, नेशनल हरियाणवी आवाज़ के साथियों, और भी जितने ग्रुप हैं जिनके मन्ने नाम नहीं आंदे, हरियाणवी डायमंड है, हरियाणवी रचना है, हरियाणवी मुशायरा है, जितने भी हैं, आप सब भाइयां ने बहुत घणी घणी मुबारकबाद हो। लोधरां में राजपूत कौमी वेलफेयर मूवमेंट के ज़ेरे एहतमाम एक बहुत बड़ा मुशायरा और हरियाणवी कल्चरल शो है, और इस सब का सेहरा उस्ताद मोहतरम नौशाद कासिर साहब का सर है। इनकी मेहनत, इनकी मोहब्बत से जनाब जो है ना जी, दुनिया भर के यानी कि लोग इस मुशायरा ने देख रहे थे आप सोशल मीडिया के ज़रिए, और पाकिस्तान भर के हरियाणवी आर्टिस्ट नौशाद भाई की जो है छतर छाया का तले जनाब पूरे मुल्तान में हाज़िर होए और फिर जनाब जो है ना लोधरां में हाज़िर होए। और मैं दिली तौर पे जनाब वाला उस्ताद मोहतरम ने जनाब बहुत घणी घणी मुबारकबाद पेश करूँ हूँ कि मन्ने अपनी जो है ना जी ज़िंदगी में, उस्ताद मोहतरम ने जितना अच्छा ये जो प्रोग्राम करया मुशायरा का, इसके ऊपर जनाब जो है ना जी मुशायरा और कल्चर शो पर उस्ताद मोहतरम ने मुबारकबाद देऊँ हूँ। और एक और आदमी भी है जिसका शुक्रिया अदा करना, अगर मैं ना करूँ तो मैं समझूंगा कि बहुत बड़ी जनाब वाला मेरे से भूल और ख़ता हुई है, लेकिन मैं किस तरह कर सकूँ, मैं तो थारा फानी ठाकर हूँ, हैं जी। तो बात यह है मेरे भाई कि वो आदमी है राव नसीम, राजपूत कौमी वेलफेयर मूवमेंट के चेयरमैन, वो मर्द कलंदर है। और जनाब उस आदमी का जो दिल है वो जनाब वाला सोना चांदी नहीं है, हीरा है। वो आदमी जनाब हीरा बरगा आदमी है। और इस एकला आदमी ने जनाब 2 साल हो गए जनाब हरियाणवी की खिदमत करदा ने, और उसने जनाब बड़े अच्छे तरीके से मैनेज करया है। नसीम भाई, लव यू। और जनाब आपने बहुत घणी घणी मुबारकबाद हो, और सारी राजपूत कौमी वेलफेयर मूवमेंट ना हो, वली है, तसव्वर है, अपने वो अनवर। आहो, अनवर। आहो। अली हसन है, जितने भी उनके सदूर हैं, सारे भाइयां ने जनाब जो है ना जी, हम तमाम शोरा की तरफ से, अख्तर भाई की तरफ से, उस्ताद मोहतरम की तरफ से, राणा टीपू की तरफ से, राव वकील अंजुम की तरफ से और अख्तर सरगोधा भाई की तरफ से, बल्कि उनको तो इबे भी हमने दो पैनाडोल भी दी हैं भाई, इतना उन्होंने जोर लगाया है मुशायरा में। तो बहुत घणी घणी आप सब ने मुबारकबाद हो। पाकिस्तान जिंदाबाद, हरियाणवी आवाज़ पाइंदाबाद। हाँ जी, बहुत बहुत शुक्रिया राव फरमान ठाकर भाई का और नौशाद कासिर भाई का और अख्तर दौलतालवी और हमारे राणा वकील अंजुम और हमारे राणा अख्तर भाई जौन से हैं सरगोधा से, जो बीमार हैं, उनकी तबीयत ख़राब है, तो इनके मशकूर हैं। और मैं खुसूसी तौर पे अपना नौशाद कासिर भाई का बहुत मशकूर हूँ कि जिन्होंने हमें दावत दी और कल लोधरां में हरियाणवी मुशायरा जौन सा हुआ, उसमें हम शामिल हुए। बड़ा अच्छा और बड़ा कामयाब, माशाल्लाह वो हुई, गैदरिंग हुई उसमें। और बड़ी खुशी की बात है कि हम आज इकट्ठे हुए हुए हैं और अल्लाह पाक इसी तरह ही हमें इकट्ठा रखे और मिलते जुलते रहें उसमें। और मैं खुसूसी अपना राजपूत लाजपूत में बैठे ऑनलाइन तमाम दोस्तों भाइयों का भी मशकूर हूँ कि जिन्होंने हमें देखा और सुना और बर्दाश्त भी किया उसमें। एक आदमी का जिक्र तो कर दी, शाहिद इकबाल की मोहब्बत ना हम कदे नहीं भूल सकते। हाँ, बिल्कुल जी, राव अगर ठाकर भाई। घणी बारिश ना आंदी इस्लामाबाद में तो शाहिद भाई जरूर हमारे साथ होंदे। बारिश तेरा सत्यानाश, खोस लिया तने शाहिद इकबाल। जी, अपना राणा शाहिद इकबाल भाई को खराज तहसीन भी पेश करते हैं, क्योंकि वो राजपूत लाजपूत के हमारे फाउंडर हैं उसमें। और ये अलग बात है कि पता नहीं किस मुसीबत की वजह से वो नहीं आ सके उसमें। बहुत शुक्रिया। और जितने भी ऑनलाइन हमारे ग्रुप जौन से हैं हरियाणवी भाईचारा में, रॉयल ब्लड ग्रुप में, हम इन सबको जनाब वेलकम और खुश आमदीद कहते हैं। बहुत शुक्रिया जी, हमारी यहाँ से वापसी है। अल्लाह पाक हम सबको खैर खैरियत से अपनी अपनी मंजिल मकसूद पे पहुँचाए। बहुत शुक्रिया जी।